Good evening. In our news bulletin for tonight, kua mamasike e falu tau ekepule o kehe mai he fonoaga. Kalapa mo e fulufuluola e pō fiafia he aoga tokoluga ne kua hohoko atu ai e tau tagata ke fakamailoga 50 tau tali mai he hiki e aoga ki Paliati. Malolō a Tamaliutu ke ati hake maaga mo e tau fakaholoaga ha lautolu ne kua fakahoko ke he aho fakatātā ha Alofi Toga ke he Aho Faiumu kua mole. Ko e aho i ne afi ne fakahoko ai e fonoaga he tau lilifu he Fono Ekepule, ke fakamooli ai e pepa tupe ma e tau 2016 ke he 2017. Ko e matutakiaga nei ke totou, ke lagaua aki mo e tolu aki, he oti ai e fono e Komiti Hakahaka he Tupe mo e tau faahi gahua takitaha. Kua logona ai ke he magaaho i ne afi kua fai ekepule ne kua o kehe mai he fonoaga, ha ko e ha lautolu a nākai fiafia ke he tau hatakiaga ne kua moua ai ke he fonoaga ia ke he tau manako ha lautolu ke fakatutala fakalaulahi e pepa hokotaki nei. Ko e aga mo e mahani ia, laua ne mena ia he Fono Ekepule, ko e pepa tupe mo e tau matafakatufono. Mua atu ke he pepa tupe, ai maeke e fakatufono he aho ke fakaaoga e tau tupe, ato moua e fakaataaga mai he Fono Ekepule. Ka ko e gahua he tau mautolu ha ke vetevete mo e iloa e tau numela, ko e ha ne pihia e tau numela. Ka ko e ai ti fakaatā ia ke fakatutala. Ko e mena ia, muamua ti ke he magaaho. Ka ko e aga haana, ai ha mitaki fakaholoaga ia ke lata mo e tau puhala gahua he fakatufono. Ha kua taofi e ia e atāina he kotofa he tau tagata ke fakatutala. Ha ko e puhala tuai ni ne fai tau mai, o mai he atu aho. Ai ti iloa ko e tau mai i fē e tau puhala foou e haana, tau eke pihia e Fono Ekepule. Ko e komiti he Fono Ekepule, ne age Fono Ekepule fekau ke o ke taute. Ha ko e ai maeke a mautolu ke matutaki mo e tau tagata gahua he fakatufono. Ko e komiti ne o ke fakatutala mo e tau tagata gahua he fakatufono, hagaao ke he tau numela. Mo e moua e fakamaamaaga. Ti ko lautolu mena kau mai ke fakamaama mai ke he mautolu, ko e ha ne pehē e tau numela, ko e ha ne pehē, ko e ha ne moua e tau tupe. Ka nākai moua e atāina ke fakatutala tuga mo e fa mahani o mai he aho. Ti ai ti iloa ko e heigoa e kakano, ko e lali ke fufū, fai mena ka ne lali ke fufū, ke ua iloa he tau tagata. Ka e ai holo mitaki, mena kua lata ke manatu he tau tagata mo e manatu tupetupe. Ko e ha ne fai mena ne lali ke fufū. Tō lahi e mitaki he hokotaki he komiti hakahaka tupe. Ti kua lata ke fakatutala e tau mena ia ke iloa he tau tagata, ko e kū e tupe he tau kaitalofa. E kaitalofa he tau tagata mo e tau matakau ke he fakatufono, ko e 2.5 million, 500 afe ne hake mai he laga e. Ti kua lahi mahaki e tupe ia he tau kaitalofa. Pehē e tali, ko e momoko ha ko e tau magafaoa, momoko ha ko e tau tagata he kautū. Ti ko e mena ia ne hūhū ai, ko e tau department fē ne lahi e tupe ne mole, mo e ai moua e tau kaitalofa. Tuku e matakupu pulega ke ai tutala fakakomiti. Kakano nei ia, ko e ke lahi magaaho ke tutala e lilifu, po ke ekepule. Ha ko e tonuhia ia he ekepule. Ke hūhū e tau hūhū, mo e fai manatu ke vetevete, mo e talahau ke lata ai mo e pepa tupe ne kua tuku ai ki loto he fale he aho nei. Ko e mena ia ne nākai mitaki e kamataaga he pogipogi nei. Toho moua ni ki a lautolu ne pehē taute fakakū. Fakapālagi ni as a shortcut. Ka e lata ke taute pihia mai he puhala. Mahuiga ni ke fakatutala e pepa tupe. Mo e age tonuhia ke he tau ekepule ke fai manatu. Ha ko e ha i ai foki e tau tagata he motu ne fanogonogo mai. Loga e tau matakupu ka o hake mai, loga foki e tau manatu mahuiga ke logona foki e tagata he motu. Ne pihia taha vala e pepa tupe. Ko e ha ne lahi po ke tote ai e faahi gahua ai. Tau fakamahega mena pihia ne manako ke fakatutala fakalaulahi pihia e pepa tupe. Ai taute fakakūkū tuga ne kua pulega e hataki fono. Mo e falu he ekepule he pogipogi nei. Amanaki ni ke nākai liliu ke pehē e tau ka hau. Ka e taute fakamitaki e fakatutalaaga e pepa tupe ha tautolu he motu. Ka ko e lagataha ni e tau e taute e pepa tupe. Ka pehē taute mai ia ti talia oti e Fono Ekepule, eke mo matafakatufono ke fakaaoga mo e tupe he kautū, kua mafola ti. Ka ko e tau hūhū agaia ni mo e tau veteveteaga he tau manatu he tau tagata. Ko e heigoa ni e matakutaku ki ai. Kua lata tuai ni ke vetevete pihia mo e tau hūhū. Ke tali e tau ekepule, po ke tali he falu a kua tutaki he komiti, po ke takitaki he komiti ne hakahaka e tupe. Kua lata ke liu ke pihia foki. Fakaatā e tau lilifu Fono Ekepule ke vagahau mo e hūhū e tau hūhū. Ha ko e nā fakahigoa e fale eni, fale nonofo matua ke fono. Ko e Fono Ekepule. Kua o mai ke lata ke fono. Fono e tau matakupu ke maeke. Ko e mena ia ne fai vili e tagata a mautolu ke o mai ke hū ki loto nei, ke hukui e tau tagata he motu ki loto he Fono Ekepule. Kua fai mena ni kua nākai o tatai e tau maamaaga he tau ekepule ke he folafolaaga laulahi he totouaga ke he pepa tupe. Ti ha ha i ai foki ni e tau manatu fakakite mai a ia e takitaki fono, ha kua nākai maama e tau kakano ne kua o kehe mai e tau lilifu mai he fonoaga. Ko e pulega ne toka i luga he laulau, ke fakakomiti mo e ai fakakomiti. Ko e fakaotiaga nei a he fekau ka hake, ko e vili. Ka vagahau oti ti ka ha mo e he mena, ti ko e vili ka hake. Ko e loa ti to vagahau he vili e fekau ka holo ki mua he fekau. Ko e tutala e fekau ka fakatoka ki ai ko e fatifatiaga tupe. Ti tuga ni foki he ia he mai he tau kua mole. E tau ti pihia foki ni he tau kua mole muitua ke he tau fatifatiaga tupe, papahi ke he tau ministries. Lealea ni falu a ekepule foki, e la ko e fiafia ia. Hoko mai ke lealeaga ia ni e la. Ti ai maama ha fia foki ha puhala ke taute aki ke fiafia oti ha tau ekepule. Ha ko e fekau foki ka ha ko e fekau ni he Fono Ekepule. Ko e lali noa ni ke lagomatai ke holo mitaki. Mo e tuga ia he neafi, ha kua oti e Fono Ekepule, kua talia e fatifatiaga tupe, kua mafola e fekau. Ka ha fē mo ia e poini ne kua moua mai he miamiha ia mo e lutu ia o tokaina ai. Ai la mo e maamaaga ka ko e heigoa mena e fua ne moua mai, ha kua pihia e miamiha. Ha ko e ai ko e lekua haaku, ko e lekua ha lautolu, ko e fifiliaga he Fono Ekepule. Ti ko e ne ha ko e tau fakakatoatoaga ka hake fekau ia, ka tuga e la tau ka e kini ka ha ko e fai tama, lekua gale ni ne toe, ko e tau fekau he Fono Ekepule, kua lata ni ha ko e fakatutala he Fono Ekepule. Matutaki ai e fonoaga mo e toko 14 e ekepule ne kua talia mo e fakamooli ai e lautolu e pepa fatifatiaga tupe ke lata mo e 2016 ke he 2017. Pihia foki mo e tohi hokotaki mai he komiti hakahaka ke he pepa tupe. Ha ha i ai foki e taha pepa fatifatiaga tupe moua mo e fakamole he matakau ne fai levekiaga e fakatufono ki ai, ne kua fakaperitania ko e State Owned Enterprises Group, kua tuku atu ai ke he fonoaga mo e fakamooli ai foki. Ko e taha talahauaga kua pehē, ko e fonoaga nei ke he pepa tupe he tau nei, taha ni ne kua mua atu e kū mo e mafiti tali mai he tau tau kua mole ki tua. Manaia mo e fulufuluola e fale tolo he aoga tokoluga ke he pouli he pō Tuloto he faahi tapu kua mole, ha kua hohoko atu ai e tokologa he tau tagata ke lata ai mo e pō fakafiafia ke fakamanatu ai e 50 tau tali he hiki ai e aoga tokoluga mai Halamahaga ki Paliati. Ko e tau nei ne kua manako ai e aoga ke taute e taha fakafiafiaaga ke lata mo lautolu e tau fanau, pihia foki mo e tau faiaoga ne kua o atu ai mo e fakaako ai ki Paliati, ka e hafagi atu foki ke he falu tau matakainaga ke kau fakalataha. Ko e falu tau fakafiafia ke he pō ne kua sivi e tau foufou, tau hei, pihia ni mo e tau tauteuteaga tino. Tokologa a lautolu ne kua hoko atu, kua fiafia ha kua maeke ai ke liu fakamanatu ai e tau magahala ne kua o atu ai mo e fakaako ai ke he aoga tokoluga. Fakaoti ai e tau fakafiafia ke he tulotopō, mo e hagaao atu foki ke he taha fakafiafiaaga ke he mahina ha Oketopa. Ne fakahoko ai e aho fakatātā ha Tama Liutu ke he aho Faiumu kua mole atu, mo e fakakite ai e agaaga kau fakalataha he tau tagata he maaga. Fifili ai he maaga ke fakamatapatu ai e tau fakaholoaga he tau nei, ke lata mo e fakamanatuaga he 50 tau tali he hiki ai e aoga tokoluga mai Halamahaga, ke tahake ai ke he fonua aoga i Paliati. Ke he fakamatalaaga he ekepule maaga ko e Lilifu ko Dalton Tagelagi, ne tuku atu ai haana tau fakaaue ke he tau tagata he maaga mo e fono takitaki maaga, ha ko e ha lautolu a tau malolō ma e aho fakatātā, mo e kau fakalataha foki ke lata mo e tau gahua atihake he maaga. Ha ha i ai foki e tau manatu mai he matua palemia ko e Lilifu ko Toke Talagi, hagaao ia ke he tau laliaga he fakatufono, mo e fakaaue ai foki a ia ke he tau tagata ne kua foaki atu ai e tau vala kelekele ke lata mo e tau gahua atihake he fakatufono. Matutaki e tau fakaholoaga he aho mo e tau fakafiafia mai he tau fifine ke he siviaga he tau hei, tau tapulu mo e tau taane, mo e falu koli mo e tau lologo. Ko e taha fakafiafiaaga foou ke he tau nei ne kua kitia ko e tau fakatātā uta fano ke he tau huilapa. Igatia e tau magafaoa ne fai fale fakafua kai ke he aho, mo e fakatokatoka ha lautolu a tau koloa ki loto he tau huilapa ti o atu ke fakakitekite fano ke he tau tagata. Fakakatoatoa e aho ke he magaaho pale lā mo e oti ai e tau kai he fakafua, mo e hagaao atu ai foki e maaga ke he ha lautolu a tau fakafiafia ne kua fakaoti ai ke he pouli he pō i ne pō, mo e tau fakafiafiaaga tufatufaaga he tau palepale. Fakakatoatoa mai nei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, manako ai ke tuku atu e tau manatu fakaalofa ke he tau magafaoa ha Ezra Talamahina mo Lamosa Sionetuato, ha ko e ha lautolu a tau loto momoko. Kia nonofo ā, ne ne pō to liliu ke feleveia ke he afiafi Atua.